Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Со тадзи дасьтысьӧны тӧв кежлӧ. Вуктыл, Корткеросский. На сегодняшний день процент выполнения нулевой. А нӧшта коммунальнӧй услугаясысь уджйӧзыс регионын матӧ 10 миллиард. Кыдзи кутасны бырӧдны тайӧ мытшӧдсӧ? Весиг сёрнитысь манекенъяс вайисны. Вот, видите? Ухтаса медколледжын восьтісны аслыспӧлӧс мастерскӧй, мый отсалас дасьтыны студентъясӧс вылысджык тшупӧдын. Пыраласны матӧ 500 семья дорӧ. Школа готова? Покажи ещё, что у тебя есть. Погонаяс отсаласны учёт вылын сулалысь семьяяслы дасьтыны челядьсӧ школа кежлӧ. Воркутаын пансис нин ломтысян сезон. Карлӧн коммунальнӧй тэчас дась тӧв кежлӧ. Но сэк жӧ карлӧн медся ыджыд уджйӧз коммунальнӧй услугаясысь, а тайӧ матӧ 500 миллион шайт. А ставнас регионын ва, шоныд да биысь уджйӧзыс матӧ 10 миллиард. Кыдзи республика дасьтысьӧ вочаавны тӧв да кыдзи муниципалитетъяс заптӧны ломтас, буретш та йылысь сёрнитісны регионса правительстволӧн чукӧртчылӧм дырйи. Кыв сета Татьяна Супряткиналы. Кодйӧм туйяс, гӧгӧрбок трубаяс, кад кежлӧ пӧсь да кӧдзыд ва дугӧдлӧм. Олысьяс гожӧм чӧжӧн велалісны татшӧм мытшӧдъяс дорӧ. Ставныс гӧгӧрвоӧны: трубаяс дзоньтавтӧг тӧвйыны бура оз артмы. Муниципалитетъяс дасьӧсь тӧв кежлӧ пӧшти 90 процент. Ремонтыс вӧчӧма, но эм на и вӧчтӧм удж. 86 процентов котельных коммунального назначения подготовлено. Подготовлено 84 процента объектов жилого фонда. Подготовлено 91 процент тепловых сетей, 91 процент водопроводных сетей, а также 89 процентов канализационных сетей. Обращаю внимание руководителей Вуктыл, Корткеросский на необходимость стопроцентного выполнения комплексного плана по ремонту ветхих водопроводных сетей к отопительному периоду. На сегодняшний день процент выполнения нулевой. По замене ветхих водопроводных сетей, значит, КТК уже заключили договор с понедельника. Там просто ГНБ идёт, то есть работа, связанная с горизонтальным наклонным бурением. У них эта работа ежегодно идёт по графику определённому, по всем муниципалитетам. Значит, у нас они начинаются с понедельника. За следующую неделю они будут выполнены. Никаких каких-то угроз, там, проблем я не вижу. Тӧв кежлӧ дасьтысьӧм пансис тулысын на план серти, но та кадӧ коммунальщикъяс водзын уджйӧз эз чин. Матӧ 10 миллиард мында чукӧрмӧма. Республикаса бюджеткӧд кӧ орччӧдны, тайӧ дасӧд пайыс артмӧ. Медуна уджйӧз Воркуталӧн, но сэні дӧлг бергӧдӧмсӧ мыйлакӧ ставнас вуджӧдӧмаӧсь асьныс коммунальщикъяс вылӧ. Что касается задолженности населения, то, соответственно, в этой части нами работа никакая не может проводиться, потому что это взаимоотношения, договорные отношения между ресурсоснабжающей организацией и непосредственно населением. А со Усинскын уджыс бура котыртӧма. Уджалӧ комиссия, кытчӧ корлӧны уджйӧза йӧзӧс, вӧзйӧны ӧтвыв мӧвпыштны, кыдзи бергӧдны би да ваысь сьӧм. Весиг юкӧнъясӧн эм позянлун вештысьны. И йӧзыс кывзысьӧны. Это самое лёгкое, наверное, что вы можете сделать в конце года, прийти, сказать: «Пожалуйста, помогите», и мы поможем, конечно же, у нас вариантов нет. Но работу проводить нужно. Поэтому, исходя из того, что сказали коллеги, Андрей Михайлович, руководители муниципалитетов, которые чётко проводят системно работу, давайте сделаем некие рекомендации Министерства строительства по работе, в том числе, ну, включая с населением, чтобы, может быть, я не все муниципальные образования назвала, у нас ещё есть ряд, присутствует здесь, даже в зале, которые не полностью, так скажем, вовлечены в данную работу. Такие рекомендации сделаем по работе с населением. Колана ломтасӧн, изшом, мазут да пескӧн став ылысса грезд могмӧдӧма нин. Ставсӧ нуисны ас кадӧ. Трубаяслӧн тӧвся потласьӧмъяс йылысь талун водз сёрнитны. Вермас лоны, ставыс бура коляс. Но весиг мыйкӧ кӧ лоас, местаяс вылын бура дасьтысисны аварияяс бырӧдӧм кежлӧ. Тавосянь выль корӧмъяс серти быд муниципалитетын котыртісны аварийнӧй резерв. Мед быд здукӧ ки улын вӧлі колана материалъяс, техника да сьӧм. Мед не виччысьны республикасянь отсӧг, а кутчысьны неминуча бырӧдӧмӧ пырысь-пыр жӧ. Татьяна Супряткина, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал. А Сыктывкарса школа да детсадъясӧ шоныдсӧ сетасны сентябрь медводдза лунӧ. Кыдзи мукӧд социальнӧй шӧринъясӧ, а олан керкаясӧ неуна сёрӧнджык. Кыдзи тыдовтчӧ, Сыктывкар тыр ӧдӧн дасьтысьӧ тӧв кежлӧ. 90 прӧчент котельнӧйыс дась нин, карын регыд вежасны став важ трубасӧ. Та йылысь сёрнитісны юркарса мэриялӧн планёрка дырйи. Чукӧртчӧмаясӧс сюся кывзіс Ксения Мишарина. Кольӧм лунъясӧ чорыда гымалӧм да зэрӧм бӧрын Сыктывкарса Дырносын битӧг колис сад вӧдитан дас кык котыр да кытшола туй. А Орбитаын ӧткымын керка колис ватӧг, кусісны насосъяс. Но збыль вылас кӧ, карса энергетика да коммунальнӧй тэчасъяслы поводдялӧн вывтіасьӧм зэв ёна эз мӧрччы, висьталӧны мэрияын. Но вежон чӧж на кутас зэрны, та вӧсна колӧ лоны дасьӧн. Уровень воды в реках остаётся критичным, продолжаем ходить по критичным значениям. Вочасӧн мыськалам, весалам канализация, тупкам туйяс вылысь гуранъяс да вежлалам люкъяс. Ёна зэригӧн коммунальнӧй системаяс бура уджалісны, сӧмын карлӧн ӧткымын инъяс ойдыліс. Помкаыс талы тырлӧм ва визувтан каналъяс, но найӧс зэв ӧдйӧ весалісны. Кыдзи и мукӧд воясӧ, шоныдсӧ Сыктывкарын сетасны сентябрь медводдза лунӧ. Дерт, медводз школа да детсадъясӧ, медым челядь эз кынмыны. А кор вит лун чӧж оз кут шондӧдлыны кӧкъямыс градусысь унджык, вочасӧн шоныдсӧ сетасны и олан керкаясӧ. Карыс тӧв кежлӧ дась, висьталӧны коммунальнӧй тэчасын зільысьяс. Все котельные. Став котельнӧйыс дасьӧсь ломтысян сезон кежлӧ. Вежон помӧдз вежлалам став омӧль трубасӧ. Изшомыс тырмымӧн, мазутыс матӧ 300 тонна. Тайӧ тырмас, медым панны ломтысян сезон. Выль велӧдчан во кежлӧ Сыктывкарын дасьӧсь 45 школа да 98 детсад. Но коронавирус серти лыдпасъяс зэв омӧльӧсь. Бать-мам да челядь воисны лунвылысь, унджык кад коллялӧны ёртъяскӧд. Та вӧсна и содӧ нёрпалысьяслӧн лыдыс. Та вӧсна быть колӧ кутчысьны Роспотребнадзорлӧн корӧмъясӧ. По заболеваемости. Ӧні нин ёна кутісны висьны и челядь, и школа да детсадын уджалысьяс. Роспотребнадзорсянь воис индӧд донъявны дзоньвидзалунсӧ став уджалысьлысь. Матысса кык вежонӧ збыльмӧдам ведомстволысь став корӧмсӧ. Карса планёрка дырйи кыпӧдісны и туйяс дзоньталӧм йылысь юалӧм. Мэриялы оз кажитчы подрядчиклӧн ньӧжмыда уджалӧмыс. Ӧткымын туйсӧ вӧчисны зэв омӧля, а кӧнкӧ уджъяс дзикӧдз сувтісны. Шуам, Индустриальнӧй улич сулалӧ вӧрзьылытӧм. Планысь вӧчӧма сӧмын 20 прӧчентыс, йӧз да техника лыдаӧсь. Нӧшта Магистральнӧй да Судостроительнӧй уличьяс вӧчтӧмӧсь на. Кыдзи пасйис Сыктывкарса мэрлысь удж вӧчысь Владимир Голдин, подрядчиклы колӧ уджӧдны кык асфальт вӧчан завод, ӧтарыс ӧні сулалӧ на. А нӧшта медавны удж вылӧ унджык техника да йӧзӧс. Таво республикалӧн юркарын дзоньталӧны 14 туй да юкӧн, мый нюжалӧны кар, Эжва, карбердса посёлокъяс да Вылыс Човын. Ставнас 12 километра. Уджъяс котыртісны «Бур да неминучаысь видзан туйяс» нацпроект подулын. Ксения Мишарина, Алексей Корчма, Артём Соколов, «Юрган» телеканал. Улыс Чов да Эжва костын канализация коллектор уджалӧ важ ногыс, а юясысь дзоньвидзалун да вӧр-ва тшыкӧдысь сорасъяс эз аддзыны. Та йылысь висьталіс Сыктывкарлӧн ЖКХ тэчас вӧсна кывкутысь Александр Гонтарь. Казьтыштам, август 19-ӧд лунӧ авария вӧсна канализация коллекторыс письтіс. Юркарса мэрлысь удж вӧчысь Владимир Голдин корис ӧдйӧджык бырӧдны неминучасӧ да вежны важмӧм трубаяс. Коллектор этот в двухтрубном исполнении. Коллекторсӧ лӧсьӧдлӧмаӧсь 30 во сайын. Та вӧсна кӧрт да бетоныс ёна нин мудзӧма. Шуим вежны матӧ 1200 метра трубаяс, медым сэсся коллекторкӧд эз нин вӧв некутшӧм мытшӧд. Трубаяс вежасны сентябрын, документъяс дасьӧсь нин, а материалсӧ ваясны матысса лунъясӧ. Та дырйи коллектор кутас уджавны важ ногыс. Дзоньтасян уджъяс некыдз оз мӧрччыны йӧзлы, пасйис Александр Гонтарь. Сэк кості Инта тыр ӧдӧн жӧ дасьтысьӧ ломтысян сезон кежлӧ. Тані вежлалӧны важ трубаяс да керка вевтъяс. Став уджсӧ дӧзьӧритӧ карлӧн мэр. Мый вӧчӧма нин, тӧдӧ Надежда Бушенева. Гожӧмбыд Инталӧн мэр Владимир Киселёв да технадзорын зільысьяс сюся видзӧдӧны, кыдзи кар дасьтысьӧ ломтысян сезон кежлӧ. Шуам, уна юалӧм вӧлі карлӧн со тайӧ юкӧн дорас. Тані вежлалісны ваӧн могмӧдан важ кӧрт трубаяс. На пыдди сюйисны нин пластикысь вӧчӧмӧс. Кузьтаыс 350 метра. Дзоньтасян уджъяс дырйи ковмис ёна кодйысьны, а ӧткымын керка йӧрын жуглыны асфальтсӧ. И таысь, дерт, карса войтырлы эз вӧв нимкодь. Но уджъяс помалӧм бӧрын коммунальщикъяс кӧсйӧны ставсӧ лӧсьӧдны. Благоустройство разрушено, очень жалко. Дерт, татшӧм серпасысь шогӧ усян. Колян во на татысь туйсӧ выльысь вольсалім. Вӧдитчим сідз шусяна кӧдзыд асфальт технологияӧн. Но мӧд ног некыдзи. Бурджык, мед ӧні гожӧмнас ставсӧ вӧчасны, а оз сэсся тӧвнас кутны кодйысьны да жуглыны ставсӧ. Сэк жӧ тані трубаяс ёна нин важӧсь. Тшӧкыда овлӧны аварияяс. Та вӧсна колӧ нин ставсӧ вежлавны. А ми сэсся кутам видзӧдны, кыдзи коммунальщикъяс ставсӧ тайӧс лӧсьӧдасны. Медым вежлавны 3 километра кузьта ваӧн могмӧдан труба да матӧ 800 метра канализация, подрядчиклы сетісны матӧ 40 миллион шайт. Оз вунӧдны и шоныд сетан трубаяс йылысь. Капитальнӧя дзоньтасьӧм могысь урчитісны 7 миллион. Уджалысьяс босьтчисны нин вежлавны трубаяс, ӧд важыс ёна нин сісьмӧма да некытчӧ оз туй. Здесь замена идет участка. Трубаяслӧн кузьтаыс матӧ 400 метра. Ёна нин важӧсь. Тшӧкыда овлісны аварияяс. Торйӧн нин тӧвнас. Талун кежлӧ уджъяс мунӧны график серти. Чайта да, сентябрь 10-ӧд лун кежлӧ ставсӧ помаласны. Тайӧ подрядчикыс нӧшта зільӧ Южный микрорайонын. Трубаяс вежлалӧны тшӧтш и «Октябрь» культура керка сайысь. Но тані кӧсйӧны ставсӧ ӧдйӧн помавны. Частые порывы осложнялись тем, что Аварияяс дырйи тшӧкыда ойдывліс культура керкалӧн пӧдвалыс. Та вӧсна кутам лача, мый уджъяс эштӧдӧм бӧрын татшӧм мытшӧдыс сэсся оз ло. Южный микрорайонын эмӧсь на юкӧнъяс, кодъясӧс вочасӧн дзоньталасны жӧ. А помас подрядчик кӧсйысис лӧсьӧдны жуглӧм туйяс да кодйӧм керка йӧръяс. Надежда Бушенева, Иван Беричевский, Наталья Думих, Данил Макаров, «Юрган» телеканал, Инта. Комиысь уна челядя семьяяс вермасны босьтны сьӧм, медым тупкыны ипотека. 450 сюрс шайтӧн вермасны вӧдитчыны семьяяс, кодъяслӧн 19-ӧд вося январь медводдза лунсянь да 23-ӧд вося декабрь 31-ӧд лунӧдз чужис коймӧд либӧ сы бӧрын мунысь кага. Та йылысь висьталӧ асшӧр уджалысь да кык челядя мам Христина Лобанова. Сьӧм весьтас позьӧ ньӧбны стрӧитчысь либӧ дась патера, кыпӧдны керка либӧ босьтны дасьӧс нин, ньӧбны му, помавны стрӧйба, а нӧшта оланін, мый вӧзйӧны регионса программаяс серти. Ипотекаысь кӧ уджйӧзыс этшаджык индӧм сьӧмысь, то сійӧс канму ставнас тупкас. Колӧ сӧмын, медым кредит серти договорсӧ кырымалісны 24-ӧд вося июль медводдза лунӧдз. Личӧдла позьӧ шыӧдчыны банкӧ либӧ Госуслуги порталӧ. Отсӧгсӧ позьӧ босьтны сӧмын ӧтчыд. Медицина эмбур да лекарствояс, мый Коми ыстіс Ровеньки карӧ, гуманитарнӧй отсӧгӧн вайисны нин сэтчӧс больничаясӧ. На лыдын и кислороднӧй концентратор да бактерициднӧй ультрафиолетовӧй камера. Талун кежлӧ найӧн вӧдитчӧны нин операционнӧйясын. Эта камера позволяет Тайӧ камераыс отсалӧ кольны сӧстӧмӧн инструментъяссӧ. Медикъяслы сетісны халатъяс, маска да респираторъяс. Гуманитарнӧй отсӧгӧн воисны и манометръяслы манжетаяс да лекарства. Вот в субботу мы получили, уже половина раздали. Это Субӧтаӧ миянлы ставыс воис, удитім нин джынсӧ разӧдны. Дерт, тайӧ отсӧгыс миянлы зэв тӧдчана. Мӧч копыр Коми Республикаса войтырлы отсасьӧмысь. И нӧшта бурдӧдчӧм йылысь, но сӧмын Комиын. Выль велӧдчан во пансьӧм водзын Ухтаса медколледжын восьтісны том профессионалъяс уджтас подулын аслыспӧлӧсь мастерскӧй. Кыдзи сійӧ отсалас дасьтыны студент-медикъясӧс вылысджык тшупӧдын, висьталас Алёна Терентьева. Студент-медикъяслы зэв тӧдчана велӧдчигӧн нин чӧжны опыт да сюркнявны пель саяс унджык выль тӧдӧм. Ӧд буретш налӧн кужӧм да сям сайын нёрпалысьяслӧн дзоньвидзалун да олӧм. Та вӧсна нацпроект серти судзӧдӧм оборудование отсалас дасьтыны аскиа бурдӧдысьясӧс вылысджык тшупӧдын. Образовательный процесс — это комплекс. Велӧдчӧм — тайӧ абу сӧмын теория, мый бура сетӧны Воркутаын, Ухтаын да Сыктывкарса медколледжъясын. Практика зэв жӧ тӧдчана. Торйӧн нин студентъяслы, коді некымын во мысти мунас уджавны медсестраӧн либӧ фельдшерӧн, ӧд ковмас вӧчны уколъяс, донъявны нёрпалысьлысь дзоньвидзалунсӧ да уна мукӧдтор. Тайӧ классас студентъяс кутасны босьтны выль тӧдӧмъяс сестринскӧй да лечебнӧй делӧ нырвизьясын. Та могысь лӧсьӧдӧма нёль торъя зона: стационар, лунся стационар, медсестралӧн дӧзьӧритӧм да гортын олӧм. Мастерскӧйын уна сикас оборудование да эмбурӧн, электропривода койкаясӧн да манекенъясӧн. Различные зоны, как видели, уже есть лечебная деятельность. Студентъяс вермасны тӧдмасьны, кутшӧм удж кутас найӧс виччысьны ФАП-ын, стационарын, кутшӧм отсӧг колӧ мортлы, коді венӧ реабилитация. Тані нин найӧ вермасны петкӧдлыны ассьыныс тӧдӧмъяссӧ практика вылын. Таысь ӧтдор мастерскӧйяс отсаласны дасьтыны WorldSkills чемпионат кежлӧ. Дзик морткодь манекенъяс, кодъяс весиг сёрнитӧны. Оборудование, кыдзи збыльвывса больничаын. Став на стаын студентъяс вермасны вӧдитчыны бурдӧдчанінын практикаӧдз на. Появились новые Воссисны выль позянлунъяс. Водзті вӧлі сӧмын кык-куим манекен, и найӧ эз сёрнитны. Ӧні позьӧ видзӧдлыны, кутшӧм пульс да давление. Та бӧрын кутан нин тӧдны, кыдзи отсавны збыльвывса мортлы. Я пришла на второй курс. Ме вуджи мӧдӧд курсӧ. Ёна нин виччыся, кор панчас практика, медым видлыны ставсӧ ас киӧн. Безумно рада новым изменениям нашего колледжа. Меным зэв долыд, мый медколледжын татшӧм вежсьӧмъяс. Но и сэк жӧ жаль, мый ме велӧдча бӧръя курсын. Но ме удита на босьтны практикаысь унджык тӧдӧм, медым сэсся больничаын ставсӧ нин кужны. Ухтаса медколледж лоис республикаын медицинаысь шӧр тӧдӧмъяс сетысь коймӧд велӧдчанінӧн, кӧні восьтісны татшӧм мастерскӧй. Таӧдз татшӧмъяссӧ лӧсьӧдісны Сыктывкарын да Воркутаын. Колӧ пасйыны, Комиын том профессионалъяс уджтас да велӧдчӧм нацпроект серти шӧр тӧдӧмъяс сетысь велӧдчанінъяс бердын восьтісны нин 33 мастерскӧй. Как раз мастерские — это приближение к профессии. Мастерскӧйяс отсалӧны пыдісяньджык тӧдмасьны специальностьыскӧд. Став мастерскӧйӧ, мый восьтісны, шуам, педагогика колледжын либӧ техническӧй техникумын, подуласьӧны торъя стандартъяс вылын. Тайӧ ёна кокньӧдӧ и педагоглысь уджсӧ, и студентлысь велӧдчӧмсӧ. Зэв тӧдчана, мый быд мастерскӧй восьтігӧн локтӧны и удж вылӧ медалысьяс. Ухтаса медколледжын тайӧ больничаясын медшӧр врачьяс. Налӧн корӧм серти, мастерскӧйын велӧдчыны вермасны и бурдӧдчанінын нин уджалысь специалистъяс, медым найӧ эз воштыны ассьыныс кужӧмъяссӧ да тӧдӧмлунъяссӧ. Алёна Терентьева, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта. «Отсав мунны велӧдчыны» акция подулын тыр арлыдтӧмаяскӧд уджалысь инспекторъяс да участковӧйяс ветласны матӧ 500 семья дорӧ, кодъяс сулалӧны погонаяслӧн дӧзьӧр улын. Полицейскӧйяс тӧдмаласны, эм абу челядьлӧн кӧлуй да ручка, тетрадь, медым мунны школаӧ. Акцияыс пансис август 22-ӧд лунӧ. Как у тебя живешь? Нормально. Как живешь? Нормально? Это мама тебе купила? Видишь, какая у тебя мама молодец, да? Мамка у тебя умничка. А ты как? Нормально. Нормально? В школу готов? Покажи еще, что у тебя есть. Ну, там в пенале принадлежности еще. Покажи. Гӧрд Затонысь Никитаӧс кык во сайын сувтӧдісны учёт вылӧ гусясьӧм да пакӧститчӧмысь. Сійӧ кыкысь нин веськаліс тыр арлыдтӧмаяслы шӧринӧ. Ӧні детинка кӧсйӧ бергӧдчыны бур оласногӧ, а семьясӧ сылысь казьтылӧны сӧмын бур кывйӧн. И мед кӧть и мамыс ӧтнас быдтӧ кык кагаяс, кыкнанныс дасьӧсь сентябрь медводдза лун кежлӧ. А со, шуам, семьяын, мый олӧ неылын, серпасыс дзик мӧдпӧлӧс. В данной семье проблема в том, что... Бать-мамыс семьяын оз уджавны, юӧны. Верстьӧджык челядьыс олӧны социально-реабилитационнӧй шӧринын, ичӧтджыкъяс семьяын на. Татшӧма олӧмысь челядьсӧ вермасны мырддьыны. Гӧля олысь семьяяслы погонаяс козьналӧны велӧдчӧм могысь став колана эмбурсӧ. Таысь ӧтдор найӧ висьталӧны, кыдзи босьтны канмусянь личӧд либӧ сьӧма отсӧг. Акцияыс помасяс тӧдӧмъяслӧн лунӧ, а кывкӧртӧдсӧ вӧчасны сентябрь 10-ӧд лунӧ. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.